Negeri tetangga kita, Malaysia, dahulu dikenal dengan nama Negeri Tanah Melayu atau Malaya. Sejak ratusan tahun lalu, sejumlah kaum migran datang ke negeri ini. Mereka ingin mengadu nasib dan salah satunya berasal dari Banua Banjar. Tumbuh lebat dalam taman para istana raja. Putih kuning eloknya. Konon kaum migran asal Banua Banjar itu setelah lama batanah banyu, baanak bacucu, bahkan babuyut, ternyata generasinya masih ada sampai saat ini. Rame benih tenggarong di waktu erau. Banyak orang berdatangan tulah di mana-mana. Budaya dan cara hidup mereka pun tak pernah luntur, layaknya sebagaimana di Banua. Cirinya yang paling menonjol adalah tetap berbahasa Banjar. Sida heran lihat adat seni budaya etam. Meski terkadang aneh kedengaran di telinga orang Banjar saat ini, karena dalam berbahasa, mereka masih kental menggunakan dialek daerah asalnya masing-masing, seperti Kelua, Kandangan, Alai, Martapura, Banjarmasin, dan lain-lain. Darah elo, basah kuyup, umpat jua belimbur. Sirih kuning, basah kuyup, makin elo. Mata sudah. Keberhasilan dalam kehidupan dicapai oleh generasi ke generasi, mulai dari generasi pembuka hutan hingga menjadi generasi para pemimpin Malaysia. Lebih dari enam orang menteri di negeri Tanah Melayu ini adalah keturunan orang Banjar. Dan lebih dari itu, orang-orang asal keturunan Banjar ini dalam kehidupannya tampak lebih bermartabat. Ada yang menjadi ulama, anggota parlemen, kaum cerdik pandai, sampai peniaga dan petani yang tangguh. Dalam laporan Batiti Bubuhan Kulaan Banjar di Malaysia ini, akan kami turunkan salah satu hasil rekaman kami bertemu dengan seorang tokoh warga Malaysia asal keturunan Banjar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Kulaan Banjar yang dari Banua datang ke Malaysia, mailangi kulaan yang ada di Malaysia sini. Nah, di samping kanan saya, di samping kanan aku ini adalah Pak Burhan Kasim. Beliau ini kan sudah rancak jua bolak-balik Banjar Malaysia, Banjar Malaysia. Nah, terus di sana lagi ada Bunda Nunung. Nah, Bunda Nunung ini urang Banjar jua, tapi diam di Jakarta. Nah. Banyak jua kulaan di sia, di Anaknya di sia jua. Ada anak di sia jua. Nah, imbah itu pulang nih ada nang gadis ini nih. Ada gadis, Pak. Ada gadis, ada, Pak. Lagi lah. Nah, ini banyak kawan orang Banjar. Banyak kawan orang Banjar tapi melalui Facebook. Nah, coba, Pak Burhan, coba cerita Pak Burhan, bagaimana perasaan setelah kami datang ke sini? Nah, ulun. Ya. Ulun rame. Ya. Batamuan dengan bubuhan matan Banjar, matan Jakarta nih, ya, segalanya. Ya. Jadi, kira-kira kami menerima tamu ini kira sudah banyak kali lah. Ya, berapa kali? Tapi permulaan dahulu dalam bidang kesenian. Ya. Sekitar tahun 70-an dulu suah. Ya. Juga rombongan daripada Banjar datang ke sini mengadakan pertunjukan. Jadi tarian, apalagi tuh tarian Japin, lagi apa tuh? Madihin. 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 Nah, itu. Itu yang bangsa kota Pengkiau. Ya, Pak. Anu, apa, bangsawan yang mana? Mamanda. Mamanda, nggih. Mamanda. Nah, itu. Nah, imbah tuh di Sungai Manik ini kira-kira berapa banyak orang Banjar, Pak Burhan? Berapa ribu, nah? 90%-nya. Ya, 90%-nya orang Banjar. 90 peratus. 90 peratus, tetapi jumlah orang Banjar tuh pang berapa? Jumlahnya tuh kada tahu berapa, kada ingat. Makanya banyak. Jadi banyak lah. 90 peratusnya Banjar. Ya. Yang 10 peratus tu tecampur Jawa dah. Oh, campur Jawa lah. Jawa, Mandailing, Mandailing. Kampar, nya dah becampur lah. Bercampur. Yang lain-lain tu semuanya Banjar. Oh. Ada aja Perak. Perak ada tapi di hujung sana. Nah, lalu di sini nih artinya bepandiran tuh masih bahasa Banjar kah bahasa apa? Nah. Ya, itu. Amun inya bepandir ni ikut umur. Ah, nyaman. Apa? Padah ikut umur. Maksudnya? Amun yang 40 ke atas, ha, inya bepandir Banjar tu jar urang A sampai Z tu Banjar haja lagi. Tapi umur kaya Wana ni, kaya ulun ni, dah kadada lagi dah basa Banjar. Bahasa apa? Bahasa Melayu aja. Melayu. Amun di rumah tu mama apa? Bahasa Banjar. Malam tadi nih, kada tahu. Abah mama bebahasa Banjar, tapi dijawabi anak-anaknya bahasa Melayu. Oh, gitu. Ah, paham. Tapi bisa. Tapi masih bangga lah dengan, oh, masih bangga lah dengan orang Banjar. Amun kada bangga, kada memakai sasirangan. Oh, cak lo. Kirim ke ulun tuh. Oh, iya. Pacar sih. Itu salah satunya bangga lah. Oh, bangga. Tanda jar urang seronok, rame. Oh, seronok, seronok, rame. Tuh banyak. Senang, ha, oh, senang. Arai, arai. Arai. Ah, arai. Nah, lalu pulang kalau anu pang, kalau model masakan, model gawian, seperti orang Banjar lah, Mas, ya? Jadi, nah, coba, Bang. Jadi sidin nih, ya, kerja sama dengan kebudayaan di Banjar, menerbitkan buku, ya, masakan Banjar, kuliner, ya, Banjar. Ya. Jadi coba takuni, coba nanya. Oh, dah, ya. Jadi sidin ini melestarikan anu budaya Banjar melalui menerbitkan buku apa? Buku masakan lagi belum dicetak lah. Oh. Di bawah Taufik Arbain. Oh, Taufik Arbain, ya, ya. Oh. Ada 100 resepi, tapi kaya apa punya maulah buku tu kada tahu lah. Tapi, oh, Wana dah bagi semua resepi-resepi yang biasa. Resep, resep, resep. Ah, resep lah. Oh. Ah, resep. Jadi kalau kurang kena jua, nah, aku jua bikin Facebook aja kena. Nah, lalu kalau makanan-makanan Banjar tuh yang paling masih ada tuh apa di sini? Kaya wade masih lah? Ah, wade. Masih. Pakasam. Pakasam kami ada nih. Gayam. Apa? Gayam. Gayam. Nah, imbah tuh amun ikan sapat apa semua tuh kami ulah tumpe. Tumpe, limping. Tumpe, tumpe, pais ikan. Oh, ya, pais ikan. Gosok, gangan keladi, gangan keladi. Gangan waluh. Mama abah memang suka yang masakannya itu. Oh. Jadi Wana nih belajar daripada mama abah. Oh, jadi bisa makan asam keladi? Bisa lah, sikit-sikit. Betakut-takut aja lah. Bisa banyak. Oh. Imbah tuh paninianya pulang bidan. Tukang urut, bener ya? Oh. Nah, Angah ini Wana. Di sebelah rumah Wana. Oh. Di sebelah rumah. Paham lah, sabanjar lah. Masa ayahnya kawin kan ulun dah ganal dah. Imbah tu pang, kalau bahuma pang kaya apa pang, masih kaya marincah kah, masih mancangkul kah, masih ada, jadi bahuma di sini sudah beda. Ya, ya. Jadi di sini bahuma 2 tahun lima kali. 2 tahun lima kali. Lima kali musimnya lah. Oh. Jadi mun mulai daripada meroto tanah, memajak tanah, gunakan mesin. Imbah tu dah talah diroto. Jadi kada pakai tanam kuku kambing lagi, inya pakai hambur, pakai mesin. Oh, jadi kada... Ditembak. Kada bertanjangan lagi lah. Kada bertanjang lagi, dah ditembak aja. Merincah kada lagi, memuntal kada lagi, Jadi, menanam kada lagi, meradih kada lagi, Oh, meradih, menampak kada, meradih kada, menyungkal kada lagi. Oh, ma, nyamannya lah. Di sini apa, Bu? Apa bandang apa? Di sini istilahnya bandang. Bandang joki. Pahumaan di bandang. Nah, ujar di sini bandang. Ujar kita bahuma. Nah, bubuhannya ini masih bahuma, tapi bahumanya nyaman. Nyaman. Kada lagi inya tenaga manusia, tapi pakai tunjuk aja nah. Nah, pakai mesin. Nah, ini gawikan ini. Kayak itu kalu, Pak Burhan? Teknologi modern sekarang ini loh. Jadi inya tuh memakai alat modern. Kada kayak, Oh, dulu. Lagi mana wah membetas loh. Kada kayak wadah di kita nang masih tradisional, nang masih tetap zaman bahari. Amun buhannya ini sudah teknologi zaman sekarang, bujur di kampung, tapi alat sudah nomor satu. Nah, nah, kayak itu kehendak. Menyenangkan gawian. Menyenangkan gawian. Menyenangkan gawian. Semuanya serba mesin. Ya. Nah, kayak itu. Jadi, anu, aku senangnya di sini orang hidupnya sudah maju, sejahtera. Nah, kayak orang kan kayak itu. Pak Burhan. Nggih. Dulu kan orang Banjar itu terkenal karena bakalahi. Betimpasan. Timpasan. Nah, wahini pang kayapa lagi? Udah kurang dah. Ampihan dulu ya. Ampihan dah. Wahini rakat dah. Rakat lah. Inggih, jadi wahini memikirkan kayapa handak membina bangsa, terutama kita kaum Banjar nih kalau, nah, handak menegakkan. Nah, jadi mun kita betimpasan, besudukan aja, apalagi ading-baading kada, nah, kaya itu pang. Nah, jadi bubuhan Banjar di Malaysia ini kada lagi nang bejejagauan jar. Buhannya sudah baadu, bapintaran loh. Nah, saulahan buhannya, nah, jadi kaum intelektual kah apa? Nya mengapa, Pak, eh? Mun kita begagancangan, bahahandalan, taguh jurang, dibacok, ditimpas kada mampan. Kaina kesudahannya, gawiannya cuma jadi security, oh, jaga. Jadi kalau nya bejagauan tuh jadi satpam, buhannya satpam aja. Nah, jadi suruhan bos-bos. Nah, kada kawa begawi di kerajaan kalau. Jadi biar aja bos, ikam ke sana tulak, nah, ikam ke sini tulak. Nah. Nah, jadi yang pandai-pandainya yang jadi bos. Nah. Nah, nya wahini anak tabal di sini, Pak. Iya, tabal di sini. Pintar di sini. Nah, jadi nang soal pepintaran nih lah, nah orang kita banua lah, kula-kula lah, betakon Pak Burhan nah. Siapa-siapa orang Banjar yang sudah terkenal di sini, Pak? Nah, ya, banyak. Sambatakan pang, sambat pang. Di antaranya lah Nah, ya. Menteri Besar Johor. Nah, Menteri Besar Johor siapa? Tan Sri Nurdin, Khalid Nurdin. Nah, itu orang Banjar. Terus, oke. Mbah tu wahini Wakil Menteri Keuangan. Ya. Datuk Ahmad Maslan Banjar juga. Nah, Banjar juga. Terus. Nah, imbah tu mantan Wakil Menteri Pelajaran dulu, Doktor Fuad Zarkasi, orang Banjar juga. Nah, Mufti, Mufti, Mufti Negeri Perak Banjar jua wahini. Oh, Tan Sri, Tan Sri. Doktor Harusani. Harusani, Harusani. Betul nang pelakon, pelakon, pelakon. Nang pelakon-pelakon pulang nah, seniman yang teragung, iya. Jamal Abdillah. Nah, Abdillah tuh bintang film kada lah. Ah, penyanyi. Oh, penyanyi. Raja, raja popnya. Oh, raja pop di sini nah, itu terkenal banar urang Banjar. Nah, Banjar juga nah, ayahnya. Ayahnya urang Banjar. Terus imbah tuh pelakon-pelakon tuh Jalaluddin Hasan. Nah, Jalaluddin Hasan. Nah, itu Banjar jua, anak kepada Tan Sri Hasan Azhari, oh, pengadil Quran antarabangsa. Wah, mantapnya lah. Iya. Mbah tuh yang udah sidin nih, apabila Malaysia merdeka tahun 57 bahari, sidin orang dibagi penghargaan maajanakan. Oh. Melaungkan ajan masa merdeka itu. Oh, kayak itulah. Iya. Nah, mbah tuh ada yang Halimah apa? Yang binian tuh nah. Ibrahim. Sarimah Ibrahim. Nah, Sarimah Ibrahim. Nah, Sarimah Ibrahim. Hanya ingatan lagi dulu. Hai, hai. Nya orang Batu Pahat, orang Batu Pahat lah. Oh, oh. Ayahnya Banjar. Nah? Mun di sana orang Banjar Ahim. Oh, jadi Sarimah ini apa terkenalnya? Jadi Sarimah ini pelakon dan pengacara. Oh, selebriti terkenal. Jadi umanya orang putih. Jadi bujur-bujur lagi orang Banjar ini kada lagi banyak kalahian, kada lagi bejagauan. Ya. Harat-harat sudah. Nah, betul. Bina badan, bina badan. Nah, dulu bina badan Malik Nur. Malik Nur. Nah, hanya kata Nah, Malik Nur tuh Banjar jua. Peninian itu kira urang di antara urang gancang. Nah, tahulah bina badan tuh ujar kita bina raga. Bubuhannya nyambat bina badan. Nah, jadi sidin tuh lima kali kalau siap jadi Mister Universe. Oh, lima kali jadi juara Asia. Bukan Asia lagi, dunia, dunia. Waduh, Universe. Iya, loh, loh. Internasional sudah. Luar biasa, Banjar, Banjar. Hebat, hebat. Nah, itu kulaan urang Banjar hebat di sini sudah. Nah, jadi kita jangan kalah di banua, jangan di perantauan, bujur, hebat. Bujur, bujur. Kita di banua jua hebat. Juara dunia mengkawa. Ya kan, Pak Burhan? Ya. Nah, inilah Banjar-Banjar, kula-kulaan Banjar TV. Kami yang berada di Sungai Manik, Negeri Perak, Malaysia. Ini Amang Hasan dengan juru kamera Sanusi melaporkan dari Sungai Manik. Makasih. Kalulah rindang, kalulah rindang lawan si Adi. Jauh sahari, jauh sahari, rasa satahu. Ini nih ikan haruan. Nah, ikan haruan. Dapatnya tuh begagau tuh. Begagau tuh ya apa? Bekacal. Kacal. Oh, nang kayak ini. Bekacal di dalam kolam tuh. Kolam-kolam tuh di pahumaan kah di mana? Di bandang. Di bandang lah. Oh, bandang. Jadi ini bekacal, kada ba-, ibatnya tuh kada ba-, apa, jala, ba-anu, kada, belum, kada. Oh. Ini kebiasaan lah ikan nang haruan di sini. Memang itu kayaknya memang lagi halui lah. Oh, memang katuju makan iwak haruan jua kah sini buhan Banjar nih? Memang. Hah? Katuju lah? Katuju. Diapai ini buhan ikam? Nya macam-macam ai. Diapai contohnya nih lo, masak apa? Contohnya disanga. Dirandang aja kah? Dirandang tuh diapai lo? Sanga, sanga. Disanga. Oh, disanga dirandang. Nah, imbah tuh pang, kayak dimasak asam pang? Masak kari, masak asam. Masak asam. Oh, jadi sampai wayah ini tetap aja makan, makan buhan ikam lah. Makan. Oh. Kalau masak kari itu masak lemak loh. Ada dibakar dulu ikannya. Oh, dibakar dulu. Dibakar dulu. Oh. Kayak ketupat Kandangan. Kalau maunjun pair pun masih lah, maunjun nang masih lagi. Maunjun pair tuh. Mana, mangalau. Mangalau. Mangalau nggak ada lah. Mangalau. Ah, mangalau. Yang kayu yang panjang. Eh, panjang betul, iwak kodok, kodok. Ah, kodok, ah. Nah, di pairnya tuh. Masih lah dia pakai. Masih. Oh, masih. Mangalau ngarannya. Apa, mangalau? Mangalau. Oh, mangalau. Nah, Banjar TV, di sini ngarannya mangalau. Kalau kita menyambatnya unjun pair. Nah, kalau nang malukah apa masih lah malukah? Malukah ada jua. Ada, tapi kurang lah dah. Ada lah, tahu lah di lukah. Tahu, eh. Kayak bukan lukah tuh dulu. Yang kayu buluh tuh. Ya, nang ni puyau lah. Puyau. Ini puyau lah. Oh, nang ini iwak apa nih, puyau lah ini? Puyau, puyau. Oh, sama lah, pemirsa, ini puyau jua. Wadah kita puyau, kayaknya di sini masih ngaran puyau jua. Nah, yang baru pulang nyambat nah. Nah, ini pang apa mun ikam nih? Kesapat. Kesapat. Sapat apa ini? Sapat benar ya. Ini sapat benar lah. Nah, sapat benar. Sapat siam lain. Sapat siam pang? Sapat siam aja. Sapat ya, ada P-nya. Oh. Ada orang nyambat sapat siam aja. Sapat siam jua lah. Ini sapat anu. Nah, nah, nah. Nah, yang baru pulang ini. Nah, dulu, dulu. Nah, ini apa yang mun ikam nyambat? Puyau, puyau, eh. Puyau jua lah. Ah, puyau. Nah, buhan ikam puyau ini katuju lah maunjun puyau? Ah, maunjun. Di sini. Apa umpannya? Cacing. Paling cacing, anak kerangga. Oh, sama aja. Eh, pemirsa, pemirsa. Sama aja kalinya bubuhan Banjar di Malaysia nih. Kerangga jua umpannya. Nah, pupuyu. Lagi di sini ini pandai aja maunjun tuh nih. Iwak apa, apa umpannya jua nih? Nah, umpannya kadang-kadang anak kerangga. Anak kerangga. Lumut. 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 Oh, lumut nih. Lumut ataupun cacing halus. Nah, buat pemirsa, ini beda sedikit nah. Kalau kita pasti anak kerangga, bubuhannya kada, lumut ya, lumut. Toman ada toman. Anu lah. Pang apa nih, anu kawatnya halus lah ini. Halus. Halus, halus. Nah, sama aja lah. Kawat, kawat sapat. Iwak toman ini ada lah? Mana lagi? Toman sini ada. Ada. Nah, ini apa buhan ikam nyambat nih? Ini sih kalau di sini ngalih siput gundang. Nah, sama aja jua. Eh, kita kalambuai. Sama aja. Ada nang, wadah kita ada kalambuai, tapi gundang jua sama aja, tetap sama. Kalambuai ganal lagi. Nah, ini pulang nah. Nah, iwak abang ini. Ini dipanggilnya ikan talapia. Talapia. Nah, padahal kita nila. Nila. Lain. Buhannya talapia nyambat. Mar, sawar tuh. Tapi sawah. Bener sawah. Nah, sawah cawah aja. Nah, kami banget. Tarabang burungnya. Nah, nah, nah. Ayo, beri patingnya. Tidak ada, udah patah dah. Nah, nah, ini apa nih? Ikan kali. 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 Sini manggil kali mama. Kali, kali. Kalau kita nyambat pintet. Pintet. Nah, ini kali. Kali. Nah, ini tuh ulah. Ini ada dua macam nih kali. Pintet, pintet, panjang lagi, pintet panjang. Ini kali batang. Kali batang. Kali batang. Nah, kali mamanya warna kuning sedikit. Oh, kali mama. Nah, kali mama jar. Wadah kita nyambat pintet. Nah. Kali mama tuh kali bahari tuh yang dagingnya anu. Ah, apa lagi lah? Nyaman dimakan. Ikan puyau tadi. Puyau. Ini? Puyau tadi. Oh, masih puyau. Ini pang diunjun, apa yang maunjun? Di dadak. Hah? Dadak hayam. Dadak hayam dia baik. Ah, di anu, dikapal-kapal tuh. Betul? Itu kait ke kawat. Nah, ada pulang nah, bubuhannya kulaan. Itu pun Eh, kulaan-kulaan. Nah, ini buhannya dadak aja di sini umpannya nah kalinya. Nah, namun kita bisa ke kawai dangkak nih. Tapi ya Dipa sekarang nih kada lagi pakai itu. Mendadak itu suduk. Nah, umai, alhamdulillah. Nah, itu pang kulaan kita di Sungai Manik Malaysia itu ternyata masih menyimpan tradisi urang kita urang Banjar. Jadi kada jauh beda jauh, walaupun buhannya ini kada tahu lah Banjar, tahu lah Banjar. Aku memang Alay banget. Eh, mun abah ikam dulu pernah ke Banjar? Kada suah. Ikam? Aku memang beranak, tahu beranak di sini aja. Nah, betul pang datu-datu ikam dulu dari sana ai. Alay kah apa Kalua? Alay, Alay. Nah, ini keturunan Alay, Barabai ya. Nah, tapi inya tahu Banjar aja, tapi masih bahasa Banjar lah. Memang. Nah, bahasa Banjar. Hari-hari. Tiap hari pokoknya pandai bahasa Banjar aja. Tapi kada tahu di Banjar tuh di mana? Tahu eh. Di mana? Ada Banjarmasin. Nah, Kalimantan. Oh. Asalnya dari banua aja. Oh. Banjarnya dari Kalimantan aja pang ada. Nah, cuma kan ini memang kapalanya dibuang kah? Buang. Kenapa dibuang? Anak ancap. Wah, anak baancap aja. Sangkaan gaya Malaysia babuang kapalanya, kada. Kalinya ini baancap banar ai. Ya ilahi ya Allah. Kalau itu lambat dong. Nah, itulah kulaan Banjar di Malaysia hampir selalu melestarikan budaya kita di Banua. Inilah saya Amang Hasan dan juru kamera Sanusi melaporkan dari Sungai Manik, Negeri Perak, Malaysia.